का रे छोरा, तो ठंड नी वाजी री है? अरे, कई नी वाजी री, ने थी तो मु साफ कई दो, मु सलमान खान हूँ, मो ठंड वाजे गई। दे तो, छोरा आजकल का ठंड में एक्शन बतावा वास्ते बनियान में घूमे, ठंड लई जागा, पून सीधा वई जागा, पून पिंदा हवा लीर जागा, मालूम नी पड़ेगा। अरे यार बा, थी तो मने चा पाओ खाली। अबार फेर चा पाई दो मु ने, मैच चाल रह्यो जो घर जाई रो, फेर पाछो मु मैच देखूँ। हाँ, अबार भारत को ने इंग्लैंड को देखूँ मु। ए पीरू दादा, ए पीरू दादा। का रे, कई हो रे थारे? का कही रे तू? हाँ रे छोरा पोरिया, कई हो रे? माए भी तो बता, हाँ, का कही रे तू? पीलू दादा, अबार मैच चाल्यो तो नी, भारत को ने इंग्लैंड को, जो भालत हाली गई उनमें। हैं, कई बात कर दी? मु तो मालूम ही कोनी ने, मु तो यहाँ मन क्यो के चा पी ने, पसे घर आऊँ ने, पसे देखो मैच, ने हारी गई है। अरे हाँ ले, भालत ने पहला बैटिंग कर ली थी, जो 168 रन बनाया, ने 169 रन बनाना था, ने हार्दिक पांड्या ने आखिरी का दो ओवर में नया छक्का चौका लगाया ने 168 रन बना दिया, ने हार्दिक पांड्या ने फिफ्टी भी लगाई, ने पछा ही बैटिंग का आया के इंग्लैंड वाला, ने 16 ओवर में जीती गया, ने एक भी विकेट नी पड़ी, उन्होंने जीती गई। अने की बायर ही कतरी जीती गई, बुरा वांदरा। हाँ यार, दिमाग खराब कर जो ने। अले हाँ ले, हाल मु कई तलू, हाल हाली गई, मु कतको मैच देखी हो तो मन के भारत जीतेगा, भारत जीतेगा। न अबे फाइनल मैच इंग्लैंड को न पाकिस्तान को होगा। न अबे कई कला यार, वन में कौन जीतेगा यार, वन में जीतेगा कोई भी यार, अबे हाली गई नी यार, भूलो दादा। अरे यार, खाली अतरीक मोटी बात। अरे खेल खेल में ही हार जीत तो चालती रे, कई बात कोनी आपड़े। आज हार्या तो काले जीतांगा, अतरी टेंशन मत लो। ने दर्शका, ताई वीडियो हो लागी वे तो शेयर करो ने, लाइक करो ने, थी चैनल ने सब्सक्राइब भी नी करिया मु वाले में, ने वीडियो भी शेयर नी करिया, पर अबे कही जो मने, अबे शेयर करो। हाँ, ये बात सही, थी ला, थी वीडियो ने लाइक नी करो ने, खेल में हाल दीत तो लादी थली ले, पण थी वीडियो ने लाइक करो ने, शेयर करो ने, चैनल ने सब्सक्राइब करो। हाँ।